Ma'alob k'iin láak'tsile'ex, muy buenos días amigos, ¿bix túun chéen yanike'ex? ¿Cómo están? Le bejla'e' k'iine' u k'iimbesaj ti' tuláakal ko'olelo'ob way yóok'ol kaabe'. En este día es el Día Internacional de las Mujeres en el mundo. Kin túuxtik jump'éel ki'imak óolal ti'al in ki'ichpan na', envío unas felicitaciones a mi hermosa madre. Kin túuxtik jump'éel ki'imak óolal ti'al in ki'ichpan watan, envío unas felicitaciones a mi hermosa esposa. A mi hermosa esposa. Kin túuxtik xan jump'éel ki'imak óolal ti'al in kiiko'ob, envío felicitaciones a mis hermanas. Yéetel ti' tuláakal ko'olelo'ob, yéetel ti' tuláakal ko'olelo'ob, de igual manera a todas las mujeres. Wa chéen k'uchkech ta naaye', cuando llegues en casa, yaan juntúul ko'olele', hay una mujer, náats' a ba iknal, acércate con ella. Méek'e. Yéetel a'al ti'e', ts'a jump'éel ki'imak óolal ti' leti'. Abrázalo, méek'ej, y felicítalo. Tumen yo'osal le k'iin je'ela', por este día. Sáansamal k'a'abéet ak beetik, a diario debemos hacerlo. Tumen juntúul ko'olele', porque una mujer, ku k'áatik ka ts'a'ak le je'el ti'o', pide de cariño que le den eso. Juntúul ko'olele', una mujer, k'a'abéet ak chíimpoltik, debemos darle respeto. Men k'a'abéet u k'a'ajal to'one', porque debemos recordar, leti' u ts'áaj u páajtal ak kuxtal. Ellos dieron para tener vida. Leti'ob kucho'on ichil u nak'o'ob. Ellas nos cargaron en su vientre. La'atene', ts'a'ex jump'éel ki'imak óolal ti'obo'. Por eso, feliciten a las mujeres. Tu láak' k'iin ta wéetele'ex. Kin túuxtik te'ex jump'éel ki'imak óol. Hasta pronto, les envío saludos. Le je'ela' tsikbal ich maaya t'aan. Este es en lengua maya.